Kong, asi bo di, nggitu, aku kena nih. Daku nih. Nggo. Ole, mese ya, olo ge. Hah? Iya. Kira mana? Hah? Pipis, guys. Ta iku. Ita hia ini video. Oke, mangan. Nggo. Nggitu kan. Lampu terang, di'a hasil video nih. Greta, asir apa? Asir apa hau? Asir apa, asir apa? Asir tambah Kielo ya. Asir. Asir, ae, itu hitu. Asir tambah Kielo. Mangari yang aku gitu ya. Ae, ini ya, tara ko tong. Bo. Tolong, Mori. Bukan video. Hojam. Irap. Eme nggitu le, eme lepas keta negah ke kalung, apa kalung masang tuh. Apa tapa na hitu lamai ita? Mafi. Terbaik. Te dau, te mafi ru laing, ta pas barang, de. Aku iki apa, Riko simpung laing e. Yang gitu, lebih baik, kita dalam, leler, leler. Leler. Kalung le uskup hitu. Dalam. Itu, oh, apa, oh. Apa baju hitu. Sini le, siapa itu? Apa? Apa itu pe? Oh. Itu. Itu lah, Bang. Tadu mata lawe, tadu. Neka tadu bail. Cuma lolot, apa itu? Oh, apa lucu? Ini nggak ada sabu, kami. Apa? Ini kok tambah mana? Ini asi keta, kita foto tak ini ya. Iya. Asi, asi, asi. Setuju kok, buka. Buka. Buka kabut sih. Apa mbu'uk kan kue 20 mata. Apa? Rame ras di tecakai. Gilang, gilang. Hati lagi, ayo. Cebong, Baya. Zigat. Ina jeremu di sebelah cebong. Hau, boleh gerang cerah. Oh, ini sambar bahasa ya, ya. Kita tak Kevin. Kevin. Kevin, apa aku dia? Oh, kita bisa party ya, saya. Kevin sih. Kevin. Asi kole conga bail. Ha, Tina. Kira cerah conga. Toe conga larutan. Maka pake jas, we. Jas. Jas. Aku kole dandan. Oke. Olo, asi pusak wuk ma, asi pusak bail. Asi pusak wuk hau e. Asi pusak wuk keta pe. Kita mau buka salon, guys. Udah terus. Oke, Tin, uruslah, oke. Mina taruh nyok leng. Ae, harus nang gitu. Te lap mu yang kena ya. Coy. Kemungkinan kah? Ipsip. Apa, apa. Masukkan cermin. Sorry, sorry, sorry. Spon, bos, spon. Tujuh mata. Apa sih? Asi. Ada video. Video panjang. Dari awal sampai akhir, pe. Pengantin di Riko. Hei. Nah. Udah kena. Ini ada bukti tadi. Na ca perkakas, bunga. Palingan pake bunga nih. One tas e. One na pergi sekie. Ba, ba, itu Fatie. Mai tas daku. Jangan, jangan, jangan. Asi conga bail, ha, hai. Herta baca pe, ae. Mana nih? Serang dulu, serang. Eme te waci ho'o, waci apa kole la, Yesus. Waci apa kole la itu. Asi kole pake nih. Pas paling mati suara na potong. Terus lah, tembus barang kan, nah, sama video ge. Kunci ke PHW. Kielo Salon. Itu judul na. Sapi mati, sogok. Kielo Salon makeup. Manga kole Kielo Salon itu, Kielo Salon apa kole, salon makeup, maka? Judul video. Tuh, yang gua apa? Nggo pe te tulis lah, teman belajar makeup. Te nggo lah, Kielo Salon makeup. Poli, iya lah, nggak gila. Ende, emi ke lap tu mata. Mana nih, Nani? Emi lap mata. Umet pe. Kirim keta mama dah, pada orang tong video so'o de. Ini aja, sa, buka. Aduh, sayang apa bulunya? Mas, cahaya nang kosong. Nih. Ini baik olah mai, ini. Yesus. Nggak boleh dikit. Tuku cik, tuku cik, gerga tong ge. Tuku apa, apa aja tong? Apa tong, apa itu? Dia itu nggak tuku nih. Tuku nih, situ. Tuku apa, anu, kamu tuh? Ise ce'e papa, ayo. Iya. Kanga cengkali hau. Aku ni macam kucing. Iya. Sing oke, sing oke. Betul. Radio. Na di'a kat nggitu, tama pake. Itu pe. Itu tadi kalau tutup nih, Fahmi. Iya. Manga nih, masih ada tombol ho'o, ha. Lari ke minus. Aku sih. Ae, nggitu silu. Minus, aku nggitu ke minus. Nggitu. Aku sih. Ayat apa lagi? Bisa mama dia, aku kata emang mau. Nah. Wah, kan kau anak ya, kepala, kepala ini mantan. Nomor minus deh. Atau kos kepala ne, apa ne dia di situ. Seni terang lampu hot eme begini. Terang ada video pe. Oke, dua ada kulit. Malas. Tuh, giga. Kulit, ya? Si rambut ga. Rambut, rambut. Kadang ko kontrak ko purung kat kuli, Mama, am toe bae kat kuli lah. Ini kan speed mami. Ini tuh lah kucing, kata ini. Saya pergi. Saya pergi. Mungkin saya nih. Nah, nih. Boleh, seperti boleh kursi. Toe pe, asi paling koon kole la. Koon ko or. Enggak, enggak mau. Tinggi ya. Nah, sekolah dia yang cuci segala. Main anak ah. Asi. Stop. Ini kan rumah. Neka nggitu. Biasa kat. Sabar. Iya. Video apa kali, mau keta foto. Hai. Dia mulai sing obok ae. Dia sing obok ae. Sama bae aku tuh. Nah, nggitu. Asi tarik bibir. Umet pe. Ini kuliah. Nih.